بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستاں، بزرگاں، بھراواں، ساریاں نوں میرے طرفوں السلام علیکم۔ باقی ایہہ 100 دانہ ہے، 8000 روپے مالک ایہدے منگدے پئے۔ تے دانے ویکھ لو، تہاڈا دل خوش، 100 دانہ 8000 روپے۔ 80 روپے دا اک دانہ۔ ٹھیک ہے نا؟ 48 دانہ 2000 دا، 60 دانہ وی 2000 دا۔ او نہیں، 2000 تینوں کنے دسیا 60 دانے دا؟ ایویں ساڈے ریٹ خراب کردے پئے جے۔ نہیں، 2000 دا نہیں، 60، 1200 روپے دا۔ اوہ پچھے جیہڑا پیا ہویا۔ پھڑیاں نوں پچھ نا، ساڈے نال پھڑیاں نوں نہ رلایا کر۔ ہاں۔ اوہ بھاویں 1500 منگنا ہے، گڈی دا تازہ مال ہے، 1200 روپیہ دین، 60 دانے دا بندہ لین۔ دانیاں چ فرق نہیں ہوندا؟ گن لین۔ نہیں، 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 نہیں۔ موٹے چھوٹے۔ اس چیز دا سانوں نہیں پتا۔ ایہہ تاں فیر نہیں نا گل ہوئی۔ ہاں جی؟ ہوندا ہے نا، جیہڑا اگر 1800 دا دیندا پیا، اوہدے دانیاں دا فرق نہیں ہوندا؟ یار، اوہ ٹوبے دا ہے۔ ہن ٹوبے نوں لڑا۔ چھوٹے وڈے دا فرق نہیں ہیگا۔ ٹوبے دا مال دا فرق ہوندا ہے نا۔ چھوٹے وڈے دا فرق نہیں۔ ایہہ گل ہے، ایہہ گل پکی ہے۔ پھڑ لے کا، دو تن تھلوں ہور کھول لا۔ دیکھو جی، اس بندے دا خیال کیتا کرو، پیار آلا جی ہے، ذرا ایہدے نال وی آ کے محبت کیتی کرو۔ صبح صبح آیا کرو تے وارے دی چیز لینی نے تے ایہہ بندے دا خیال کیتا کرو۔ تازہ مال لیائی دا سرگودھیوں باغاں وچوں۔ ریٹ، کیونکہ جیہڑا چنگا مال ہے نا بھائی، اوہ تاں بہت چنگا مال ہے، اوہ اوہناں دا، اوہ ہن آڑھتی۔ جیہڑے گل کر رہے سی نا، اوہ ہن آڑھتی۔ لیکن جیہڑے وچارے لے کے بیٹھے، جیہڑے خرید کے بیٹھے ہن، کیا اوہناں بچیاں دی روٹی نہیں کمانی؟ اوہ بچیاں دی روٹی واسطے کس طریقے محنت کر رہے ہن دو بندے۔ صبح کدے 4-5 بجے آن گے روٹی کمان واسطے، آخر بچیاں دی روٹی کمان واسطے آندا بندہ، تے ایہناں نے محنت وی اوسے طریقے ہی کرنی۔ اک اک دانے نوں پکڑنا، اک اک دانے نوں صفائی ستھرائی کر کے فیر جا کے جیہڑا ہے نا، ہاں، اسی تاں ایہہ گل کہنے ہیں کہ جیہڑا کوئی بھائی آندا ہے نا، کدھروں خریددا ہے نا، اوہ پلی لازمی ویکھے، کیونکہ اتھے ٹھگی وی چلدی ہے تے اس طریقے کم چلدے ہن۔ اوہ لازمی ضرور دیکھے کہ ایہہ نہ کرے کہ یار وچ مثال 10 دانے ہور ہوون تے 10 دانے ہور ہوون، اوہ نہیں کم ہونا چاہیدا۔ ہاں، جدوں ریٹ تیز اینے ہن تے ریٹ بھرنا ہے نا، تے فیر تہاڈا کم ہے کہ سودے نوں ویکھو، سودے نوں ویکھ کے، سودے ویکھن دا تہاڈے نال کوئی غصہ نہیں کرن گے، بھئی اوہ تسی کیا کہو گے سودا تے انشاءاللہ ویکھو۔ گریپ فروٹ ویکھ لو، پیلا جیویں زردہ رنگ نہیں ہوندا، اس طریقے۔ گریپ فروٹ جی 900 دا، 850 دا۔ کنے دانے آ، حاجی صاحب؟ ایہہ 60 دانے۔ 60 دانہ ہے۔ میں کہنا جی گریپ فروٹ کمال دا ہے، دل نوں کھچدا پیا گریپ فروٹ۔ ایہہ اسی تساڈے اگے ضرور گزارش کرنے آں، کوئی بھین بھرا کوئی وی آندا نا خریدن واسطے، اوہ لازمی ویکھے، سودے نوں ویکھے لازمی۔ سودے نوں بغیر ایہہ نہیں بھئی تہانوں دکھاون کوئی تے دیون کوئی، نہیں، انج نہیں۔ جیہڑی تہانوں پلی اوہ دین گے، ویکھو اتے سیمپل پیا، اوہدے نال دا ہی ویکھ کے لوو تسی، کیونکہ آخر پیسے جو بھرنے۔ اج اسی ماشاءاللہ اوس بازار وچ ہاں، جس بازار وچ یعنی کہ دوسرا بازار ہے، ایہنوں کہندے نیں، لیکن اس بازار دے وچ زیادہ تر لگا ہوندا سکا فروٹ، ٹھیک ہے نا؟ تے اس بازار وچ آئے کہ ایہدے وچ مالٹا وی لگیا ہوندا تے سکا فروٹ وی لگیا۔ لالا، ایہہ کنے دانہ؟ 100 دانہ ہے؟ 80 باؤ جی۔ 80 دانہ کنے دا سر؟ 1450۔ 1450 دا۔ جی۔ 6.5 درجناں بن گیا۔ 6.5 درجن۔ 6.5 درجناں۔ ہاں جی۔ 1450 دا۔ ہاں جی۔ تقریباً ایہہ وی وارے چ آ جاندا ہے۔ نہیں تاں 48 تے سر، ایہہ تاں باہر 600 روپے درجن، 500 روپے درجن۔ بالکل ایویں گل ہے، بالکل ایویں گل ہے۔ دیکھو جی، 1250 دسیا سر، 1250، 1450 روپیہ، 6.5 درجن ہے، 1450 روپیہ۔ ایہہ تقریباً وارے چ آ جاندا۔ تسی باہر جا کے ویکھو، ایہو ہی تہانوں 500، 600 روپے درجن دین گے۔ تے ریٹ رکشے کڑی منڈی دا وی سستا ہے۔ اک منٹ۔ ساڈے کول 50 روپے درجن لے کے گئے نیں تے اگے 150 روپے ہور تھوڑی جیہی ماشاءاللہ۔ جی، توں دیکھ، 100 روپے درجن کنے؟ اوہ کنے والی ہے؟ اوہ کنے کنے دانہ؟ اوہ دتا سی ایہناں نوں، 48 دانہ دتا سی 1200 روپے دا۔ اچھا۔ جی، ہن آیا ہی سدھا۔ 48 دانہ 1200 روپے دتا سی ایہناں نوں۔ تے کنے دی درجن؟ 100 روپے درجن پے گئی۔ 48 دانے، 4 درجن 48 ٹوٹل۔ دانہ 100 روپے درجن پے گئی۔ 48 دانہ 100 روپے درجن ایہناں نوں پے گئی تے سکون نال ویچو نا، جو تہاڈا بھا دل کردا پیا، اسی تاں اپنا اتھے ویچن نہیں۔ نہیں، فیر وی تسی اوہی زبان بولی ہے، 48 دانے نیں۔ ہاں جی۔ 1250 دا۔ ہاں جی۔ تے 100 روپے کیویں پے گئے؟ 4 تاں درجناں ہوئیاں ٹوٹل۔ تے فیر ایہہ کیوں کہندے نیں 200 روپے درجن ریٹ نہیں تھلے گیا؟ اوہ تاں بالکل ایویں ماردے پئے نیں، اوہ تاں پتا ہے سانوں۔ اوہ تاں بالکل غلط کردے پئے نیں، کیونکہ میں خود جاندا وی آں، مینوں پتا وی اوہ تاں بالکل غلط کردے پئے نیں۔ 400، 450 توں تھلے درجن نہیں تینوں دین گے، بھاویں تینوں کہن گے جا نکل جا، کھلون نہیں دین گے ریڑھی۔ ٹھیک ہے، اوہ بزرگ ہن، بھاویں جو کجھ کہی جاون۔ ایہہ جیہڑے مہنگے کنو ویچدے نیں، ایہناں دے وی موویاں بناؤ، ایدھر ایہناں نوں مونہہ کرو نا ذرا۔ نہیں، میں ایہہ نہیں کر سکدا۔ آہو، ایہناں نوں وی کرو۔ ساڈے اتھے آ کے پٹیاں لا بھرا دینے۔ روٹی اوہناں کمانی ہندی، اسی ایہہ نہیں کر سکدے۔ نہیں، رج رج کمان روٹیاں، رج رج کمان۔ ہاں۔ تینوں کوئی لبھدی پئی؟ اللہ دا شکر، الحمدللہ۔ اوہی نا، تینوں کوئی لبھ رہی۔ رج رج کھائی، تہاڈے کوئی دوکھی ہے؟ اسی تہاڈے کوئی دوکھی؟ دیکھو جی، منڈی، فروٹ منڈی جیہڑی نا، بالکل اوہ بہت تیز ہے۔ اگے بہتر خدا جاندا ہے، روزے ماشاءاللہ آ رہے نیں کہ کی بنے گا یا کی نہیں بنے گا۔ ایہہ روزیاں دے وچ نا سودے اوہناں نوں مہنگے ملدے نیں، جیہڑے روزے نہیں رکھدے، روزے رکھن تے نا سودے رکھ دیئے۔ اچھا، اوہ جو سارے روزے رکھے گا، الحمدللہ، توں اوہنوں سستا سودا دیویں گا؟ دیواں گے۔ بزرگو، سن لو گل۔ ایہہ ظلم کردا ای۔ میری گل سنو۔ ایہہ بہت ظلم کردا ای۔ کتے اپنا ٹکرا ہوئے گا ناں۔ ایہدے بولن دے انداز دیکھو، 4 درجن کنو 1200 دی۔ اوہ تاں ویسے اک مذاق کر رہیا سی ناں، اوہ تاں ٹھیک ہے۔ حقیقت گل ایہہ ہی ہے جی کہ جیہڑا ہے ناں کنو بہت مہنگا ہے، ایویں کوئی کیتی جاوے تے کیتی جاوے، کنو جیہڑا ہے ناں ہتھ نئیں لان دے رہیا ماڑے بندے نوں، کہ ماڑا بندہ ذرا ہتھ پھیر وی لوے ناں، فیر وی اگلے کہندے نئیں، ساڈے وارے چ گل نئیں آ رہی ہے۔ دوجیاں جیہڑیاں چھانٹاں ہن، چھانٹاں تہانوں مل جان گیاں 600، 700، 800 تک جیہڑا ہے ناں، اوہ تہانوں 80 دانا، 100 دانا، ایہہ انشاءاللہ تہانوں مل جائے گی۔ تے جیہڑا چنگا 48 دانا، 60 دانا ہے ناں، اوہ تہانوں اینے چ نئیں ملے گا۔ اوہ 1600، 1700، 1800، مختلف ریٹاں چ جیہڑا ہے ناں، تہانوں اوہ ملے گا۔ ہاں، چھانٹ بھاویں تہانوں کوئی 100 دانا وی، 120 دانا وی ہے، 130 دانا وی ہے، اوہ تہانوں بھاویں اوہ اینے چ مل جاوے کہ 800، 850، 700 وچ اینے چ مل جاوے۔ تاں دیکھو ناں، گڈیاں تاں خالی ہوئیاں پیاں، گڈیاں دا چنگا مال جیہڑا ہے ناں، اوہ ہی بس بہت مہنگا ہے۔ دوسرا نارمل جیہڑا ہیگا ناں، اوہ تھوڑا جیہا مٹھا چلدا پیا۔ اک چنگے ریٹ دا فیر ریٹ وی بڑا چنگا ہوندا ہے۔ اگے اگے وی انشاءاللہ کوشش کردے جاواں گے، پچھدے جاواں گے۔ لالا کی، او بسم اللہ، حاجی صاحب کی حال ہے؟ الحمدللہ۔ حاجی صاحب، تہاڈی گل تاں سچی سچی، مہربانی۔ توں ایہہ سائیڈ تے آ جاؤ۔ تہاڈی گل بالکل 100% ہے۔ ٹوکے تیز ہو گئے نیں ہنے۔ ٹوکے بہت تیز ہو گئے بھا جی۔ ہیں؟ ٹوکے بہت تیز ہو گئے۔ دھوناں لتھن لگ پئیاں۔ ہاں جی، 50، میں بھائی کی ریٹ مل لے کے آیا۔ اچھا، اچھا۔ 40-50 مارجن زیادہ تاں نئیں۔ ہاں، صحیح گل۔ میں بھائی نوں کہندا کی ریٹ؟ میں یار 920 ریٹ ہے، 850 لگن۔ پلے 80 دانا۔ سارے کھول کے لے۔ 80 دانا؟ نئیں جی، ایہہ 100 دانا۔ ماشاءاللہ۔ 100 دانا۔ ہاں جی۔ ویکھو جی، 100 دانے چ ایہہ چیز ہوندی اے، تہانوں میں دکھانا، 100 دانے چ ایہہ تھوڑا جیہا کوئی اینا زیادہ وڈا نئیں ہوندا، ایہہ بس نارمل کھان دے حق دا ضرور ہوندا اے۔ بہت اچھا کھان دے حق۔ لیکن جیہڑا ناں اونا زیادہ وڈا نئیں ہوندا، وی آئی پی چیز نئیں ہوندی اے، تے اوہدی وجہ نال فیر ریٹ ایہدا، حاجی صاحب، کنا ریٹ ہیگا؟ ایہدا ریٹ ہیگا 850 روپے۔ 850 روپے۔ ویکھو ناں، میں تہانوں کہیا ناں بئی ایہدا ریٹ اینے تے مل جاندا اے، 120 دانا، 130 دانا جیہڑا اے ناں، اوہ 800، 900 وچ، 700 وچ وی اے، 600 وچ وی تک وی ایہہ مل جاندا اے۔ تے اونجے جیہڑا اے ناں، سب بہت سودے تیز ہن، ایہدے وچ کوئی شک نئیں ہے۔ ماڑا بندہ، اگے بہتر خدا جاندا، رب جاندا کہ ماہ رمضان وچ، یقین جان، سوچنے آں کہ ماہ رمضان وچ وچارے ماڑے آدمی کی خریدن گے، کی کھان گے، کی کرن گے۔ ایہہ میرا اللہ دی ذات ہی ہے جی، اوہ سہارا بن جاوے تے کسے دی ضرورت نئیں ہیگی۔ فیر کسے دی ضرورت نئیں ہیگی کہ اوہ اوہ 2000 دا 48 دانا دے رہے نیں۔ بالکل، ہاں، بالکل بالکل، ایویں گل اے۔ غریب بندہ نئیں کھا سکدا۔ غریب بندہ نئیں کھا سکدا۔ غریب آدمی آستے بس 4000 روپیہ۔ چلو، جو مالک، نماز قائم کرو، اللہ رزق دے۔ کیوں جی؟ ماشاءاللہ۔ سب توں وڈی گل ایہہ ہے۔ ماشاءاللہ جی، ایہہ تاں حالات اے فروٹ منڈی دا کہ ہر بندہ کرلا رہیا کہ بھائی بہت مہنگا اے، بہت مہنگا اے دانے۔ ہاں، جیہڑے چھوٹے دانے ہن، 80 دانا، 100 دانا، 120 دانے، 130 دانے، اوہناں دا ریٹ نارمل اے۔ جیہڑے وڈے دانے نیں، 48 دانا، 60 دانا ہو گیا، یا مثال 80 دانا کئی وڈے وی ہوندے نیں، اوہناں دا وی ریٹ تیز اے۔ 1500 توں لے کے 2000 تک جیہڑا ناں اوہناں دا ریٹ اے۔ 1200 تک۔ ایہہ ریٹ ایس ٹائم جیہڑا اے ناں منڈی دا اے۔ ایہہ ویکھو ہن اگے ایہہ سارے چھوٹے دانے لگے پئے۔ چنگا کیتا ایسے کہہ رہے ہاں نئیں۔ سارے اگے ایہہ سارے چھوٹے دانے، ایہہ ہیگے نیں 80 دانا، 100 دانا، 80 دانا، 100 دانا، لیکن ایہہ چھوٹے چھوٹے دانے، بالکل چھوٹے چھوٹے۔ ایہہ ویکھو ناں کیڈا کیڈا دانا، ایہہ چنگے بیر جیڈا دانا اے۔ کیا ہوا چاچا اس کو؟ میں دیکھ رہیا یار، چنگے بیر جیڈا دانا ہے، اک جیویں چنگا بیر نئیں ہوندا، ایس طریقے دا۔ میرا نہیں ہے، یہ بیوپاری بیٹھے ہیں، یہ دیکھو۔ اوہ وپاری کی کرے، اگے مال ای نئیں ہے ایس طریقے دا۔ نام ہے بھیما۔ ایہہ دیکھو، ایہہ بھرائی ایہناں کیتی ہوندی۔ ایہہ میٹھا پیا ہویا، لیکن میٹھا تاں ہن اینڈ ہو گیا ناں، تاں واسطے فیر جیہڑا ناں ہن میٹھا پیٹیاں والا ہے یا چھوٹیاں توڑیاں والا میٹھا ہیگا۔ ایہہ میٹھا پیا ہویا۔ لالا، کی ریٹ ہے میٹھے دا؟ میٹھا 6500 روپے دا، 7000 دا۔ فرقو فرقی میٹھا، میٹھا ہن ختم ہو رہیا۔ 6500 دا؟ 8000 تک ہے۔ وزن ہے کہ درجناں ہوندا؟ ایہہ توڑا ہیگا۔ نئیں نئیں، 100 دے حساب نال یا درجناں دے حساب؟ ایہہ ویچدے اگے درجناں نال نیں، 300 دی، 350 دی، 400 دی، ایتھوں توڑا ہی ملدا ہے، 6000 توں 7000۔ ایہہ موسمی پئی اے؟ ایہہ موسمی اے جی۔ تے موسمی دی بھرتی کنی سر؟ ایہہ ہے 35 کو کلو۔ 35 کو کلو۔ کنے دا سر جی؟ ایہہ ہے 2000، 1900، 1800۔ زیادہ جوس والے کھڑدے نیں؟ ہاں، جوس والے، کھان والے وی کھڑدے نیں۔ ایہہ اپنے مالک بیٹھے نیں۔ ماشاءاللہ جی، اللہ تعالیٰ زندگی۔ ہاں جی۔ ہاں، رب مالک۔